السياق العريض عندك بالسيارة؟ لا، هذا تمام، تمام. Ew tenê bes hazir bişîne. Temam. حبيبي. اسمي حسن خضرا ذياب شنيشل. جينا بشان حملة الرقة، احنا ورفقاتنا قوات سوريا الديمقراطية من أجل حماية المدنية، وإن شاء الله ما راح تطول حملة الرقة، ونحن كنا قاتلنا منبج وراح نطرد داعش من هذا البلد، وإنما خرجنا إلا لطرد داعش من هذه الأماكن كلها، وإن شاء الله ما ضل شي لطرد داعش من هذه الأماكن. ونحن كنا بدنا نحمي قرايبنا هون، وكنا بدنا نفك من أسر داعش إن شاء الله. المدنية الله يحميهم من هنا لما نصلهم، بس نصلهم إن شاء الله راح يكونوا مع القوات السورية الديمقراطية والحزب بأمان إن شاء الله.